Бисмиллахь. Вай а, муьжгий а. ХӀай Росси, хьан цкъа а Дела ца хиллий, я и хьуна реза маца хилла алий, я хьо хьанна маца эшна ю алий, хьо хьанна гӀерта хьайн нуьйра тилла? БархӀ эзар, ах эзар шо долчу къоманний, Далла тӀе тевжина кхелинчу кхетамний, сил дукха безачу турпалчу махканний, хьо хьаьнгара гӀерта и къаро яккха? НеӀалтах хьо хьерчаш, хьакхарш ца дебаш, лулахойн цӀий Ӏенош, талораш даржош, иблисан, аӀузубиллахь, боьхалла дуьнен чохь яржош, тхо-м Делах кхоьруш кху махкахь даьхний, хьуна хьакха воьдучо диттех диг лечкъош, мангала воьдучо и бецех хьулбеш, шен сагӀа доккхучо хьайбанех урс лечкъош, тхо-м дехаш дай къинхетам пусарца ларбеш. ХӀай Росси, тхуна тӀаьхьа-м элий ца хиллий, хьуна къарделлачу цу къаьмнийн санна, ахь кхийдочу хоьскех хьуна тхо дохка бергало, масаллаш гуш ма ду дуьненна. Эзарнаш синошкахь жӀаьлех шу хуьйцуш, шун Делан меттанна волчу шун элас, адамаш шу цкъа а цо лаьрра а доцуш, шун маршо йовзахьара гӀоттур яра вас. Шу цӀийца цамгар ю боьха ун даьлла, шун лулахь волчунна сихонца кхеташ. Синкхетамехь лай амал даьӀахкех йоьлла, маьрша нах ца безар доьналла а хеташ. Делаха тешаш верг шуна Ӏовдал хета, адамалла долуш верг аша сийсаза лора. Гергарло долуш верг шуна акха хета, шен дешан да верриг аша сонта лора. Ваша вер, йиша хьийзор шу аматехь ду, да-нана дӀакхоссар шу Ӏедалехь ду. Шайн бераш дохкарехь хьалхе а шухь ю, адамаш дайарца а массарел тоьлла шу. Аша дуьйцург дош хетарг шул а оьшуш ву. Боьха шуна муьжгаллехь сахьтанна тешнарг. Шун харцо, боьхалла дуьненна йовзуш ю, ийманехь даьхначу тхан къомах хаьднарг. Шун диканах ца кхийринарг шу вонех вер вац. Шу дика девзинчу тхан дайша баьхна. Ерриге хьан цамгарш сан йийца нийят дац. Шу дезачу дуьнен чохь цхьа къонах а ца ваьхна. Валарчу вирзинчу воккхачу тхан дадийна, ховхаше гӀовкъуьйлу йоккхачу бабийна, аганахь кхуьучу нохчочун кӀантанна, хьо маца эшнера алахь тхоьга, Росси? Эхь-бехках цӀена ю хьо Ӏамалах шайтӀа санна, цу Далла гена ю хьо баттанна малх санна. ГӀиллакх-оьздалла хӀун ду а хаац хьуна, хьо елла я йоьхна и деган лаьара суна. Муваххьид Эрсбин Абу-Бакар аьлла, язъелла хӀара 97 шарахь, и шо долалуш.